Kaszëbi są na ògle baro rozëmnym lëdã, ale lelëków tam sam téż ù nas dô, jak wszãdze na swiece. Jeden z taczich lelëków przëszedł rôz do mie do Përdëgónów. Nëce, rzekł, Gùcza, bądzëce tak dobri i napiszëce mie pòdôw ò zmianã mòjégò mieniwégò. A jakùż të sã miewôsz? Kò jô lis Pipka. Wej, dëcht piãkné nasze kaszëbsczé mieniwò. Ò, të złégò piãkné, kò ze mie sã wiedno wëszczérzają, że chcã sã mienic jinaczi. Jô jesz ni móm czëté, żebë Kaszëba sã z Pipków wëszczérził. Kaszëbi nié, le tam dali, lëdze ze Zachòjnic. Ù nich pipka to je cos sprosnégò, co kòżdi chłop wiedno przë se nosy. Aha, kò të le so biéj szëkac taką Pipkã, co cë taczi głupi pòdôw naskrëbli, bò widzã, że jes lelek. Chto pògôrdzô mieniwã Pipka, ten je lelek i ta pipka. Chcemë le so zażëc.